सब दोस्त मित्र ना के इंदर पटेल को नमस्कार। और आज देखो, आज अपन तो ओट कोट ने ओपो टोपो सब घरे धरिया है मित्र हुण, क्योंकि अबे ठंड गई ने नई कजा कां की ऋतु की शुरुआत हुई गी ने अबे सब दोस्त मित्र ना लग्या है शादी ब्याव ने ना अपनी फसल ना के समेटने में। आज हूँ आपका सामने एक छोटो सो वीडियो लेके आयो है। वीडियो है हमारा राधेश्याम जी मंडलोई साहब कनाड़िया वाला का मार्गदर्शन ने उनकी प्रेरणा से बन्यो है। ने हूँ तमारे या बात बतई रह्यो हूँ, ने कहानी को मूल उद्देश्य यो है कि हम सुधरेंगे, युग सुधरेगा। जो अपन ने वो लाइन पढ़ी थी ना, अपन सुनता आया कि नी, अन पेला का लोग न्यू की गया कि एक चना से भाड़ नी फूटे, लेकिन मित्र हुण एक-एक करीने ज बूंद-बूंद से सागर भराये है, वा बात भी हमने सबने सुनी है। तो इका लिए हमारा अपना जीवन में अच्छा काम करना चाहिए। बाकी अगर हम सब असो सोचिन अच्छा काम करने मंडी जाएंगे, अच्छा रास्ते चलांगे, तो बिल्कुल एक दिन परिणाम बहुत अच्छा आएगा, असो हमारा मंडलोई साहब को कहणो है। तो मंडलोई साहब ने एक छोटी सी हमारे कहानी सुनी कि एक बार एक जंगल में या एक शहर में कहाँ की जगह भी आग लगी गी। अब आग लगी गी और आग इतनी भयंकर लगी गी कि धीरे-धीरे पूरा इलाका के अपनी चपेट में लेने मंडी गी, चपेट में लेने मंडी गी। प्रशासन ने, बाकी आम नागरिक ने सब अपना-अपना हिसाब से लग्या और आग के बुझाने का लिए। और एक चिड़िया थी वहाँ की जगह, वह चिड़िया भी जाए समुद्र में से उकी चोंच में पानी भरी के लाए, अन उनी ऊपर से उनी आग का ऊपर वो पानी पटके वा। उका तरफ से वह चिड़िया उनी आग के बुझाने को भरपूर प्रयास करे। तो उकी विना प्रयास के देखिन जो जंगल का दूसरा बड़ा जानवर है और जो दूसरा भी देखने वाला था, वे उनी चिड़िया की मजाक उड़ाए कि अरे, आग इतनी भयंकर लगी हुई है, अन तू चोंच में इतरो सो पानी लेके आए, अन इतरा पानी से कहीं आग बुझेगी कई या? तू क्यों यो करी री? तो उनी चिड़िया ने क्यो कि आग चाहे बुझे या नी बुझे, लेकिन म्हारो जब इतिहास लिख्यो जाएगो, तो उकमें यो लिख्यो जाएगो कि इनी चिड़िया ने अगर जीवन में काम करियो, तो आग बुझाने को काम करियो है, आग लगाने को काम नी करियो है। हमारे हमेशा, भले कोई महिला हो, चाहे पुरुष हो, देहात का हो, शहर का हो, सबका साथ में रहने वाला नरी गांव की बई ना धीरे-धीरे अपने सहेली ना के असी सुलगाती रही, अन उके बहू का खिलाफ भड़काती रही, कोई उके सासू का खिलाफ भड़काती रही, तो उनको एक दिन याद रखजो भड़काने वाला में नाम लिखाएगो, अन उनने भले दूसरा पाप करिया हो चाहे नी करिया हो, यो पाप उनका माथे जरूर लिखाएगो। याद रखो, उनी चिड़िया ने कई क्यो कि अगर इतिहास लिख्यो जाएगो तो यो लिख्यो जाएगो कि चिड़िया ने जीवन में अगर काम किया है तो आग बुझाने का काम किया है, आग लगाने का काम नहीं किया है। हमारा साथ में रहने वाला मित्र हुण का घर में सबका में कई ना कई परेशानी ना रहे, अन वे हमारे साथ शेयर करे अगर, तो हमारे उनके ऐसो मार्गदर्शन करनु चाहिए कि उनका घर में विवाद बढ़े नी, विवाद कम हुई जाए। जां को भी पक्ष हमारे से मिले, उका हमारे समझाणु बुझाणु चाहिए ना, अच्छी राह दिखानी चाहिए। आसे की आसी ज एक कहानी भेजी हमारा मनोहर जी चौहान केलोद करताल नई बस्ती वाला ने, उनने भी या की कि एक बार जब वो राम और रावण को युद्ध नहीं हुयो, जब राम के रावण का पास में जाने का लिए पुल बनानो थो, तो सब वानर ना ये अपना पत्थर ना तोकी-तोकी ली जई रहा था पुल बनाने का लिए। तो एक गिलहरी, वा एक गिलहरी कई करती कि दौड़ी-दौड़ी जाती, अन वहाँ समुद्र किनारे उनी रेत में आखी लोथई जाती, अन आती, अन वहाँ ना जहाँ वे पुल बनाई रहा था, वाँ की जगह डुबकी लगाई देती। तो दूसरा जानवर ना ने देख्यो कि या कई करी री है, या कई करी री है। अन उकसे जब पूछो कि तू कई करी री, तो क्यो के हूँ भी योगदान करी री है कि राम ने रावण पर अगर चढ़ाई की है, बुराई पर अच्छाई की विजय के लिए हूँ म्हार से जितरो बनी री, इतरो योगदान दी री है। आप देखी लो, तो दूसरा ना ने क्यो कि इकसे कहीं थारा इतरा सा, इनी रेत से कहीं पुल बने वो कई? तो उने भी आवाज की कि म्हार से जितरी बने, इतरी सेवा हूँ इना राम का, इना जो है कि अच्छा काम में करी सकती है, वह कर दूँ। और बिल्कुल उको भी इतिहास में लिखाई गयो। तो मित्र हुण, हम छोटा से छोटो काम करा, भले कोई देखे या नहीं देखे, लेकिन हमारो काम अच्छो होनो चाहिए। अगर हम अनावश्यक चलने वाली बिजली का बल्ब के भी बंद कर दा, तो वा भी देश सेवा हुई है। और अगर हम, जैसे अभी मोदी जी ने वो स्वच्छ भारत अभियान चलायो, धीरे-धीरे, धीरे-धीरे हर आदमी ने अपनो इतरो-इतरो, इतरो-इतरो कचरो अगर डस्टबिन में डालियो, संभालीन डालियो, तो आज देखो हमारा देश, मतलब, कचरो, गंदगी बिल्कुल सब दूर हुई गया है। तो इना स्वच्छ भारत अभियान में हमारे इतरो कचरो फेंकने से पूरो देश गंदो होय और इतरो कचरो हमारे संभाली अन उके वेस्ट करने से पूरो देश साफ हुई रह्यो है। तो जो भी काम करो, सोची विचारी अन अच्छो काम करो अन अच्छा तरह जीवन जीवो यार। ने इंदर पटेल का वीडियो यूट्यूब पे जरूर देखता रहो। अगलो वीडियो कॉमेडी वीडियो आने वालो है, तमार तो मालूम है बहुत जबरदस्त वीडियो आने वालो है अपनो। तो चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं करियो है तो सब्सक्राइब करो, और अगर आपका पास में भी कोई अच्छी प्रेरणादायक कहानी या दूसरी हंसी मजाक की कहानी है तो आप हमारे साथ शेयर करी सकता है। हूँ तमारी कहानी भी तमारा नाम का साथ में प्रकाशित करूँगा। जैसे आज ये हमारी दो ही कहानी भेजी हमारा मंडलोई साहब, मतलब शिक्षक था ने रिटायर हुई गया और उका बाद भी वे उनका ज्ञान को प्रकाश हमारे में सब में फैलाई रहा है। इका लिए उनके बहुत साधुवाद। आप हमारा टाइम निकालीन वीडियो देखी रहा है, इका लिए तमारे भी सबके बहुत साधुवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।